Chile hasta jupanakampiwa aruskipt'awayañäni kaysa Pacajaqui. Jaysa tuqitay jutant'awayapxi, hombres águilas jay ukhamapxi jupanaka. Kamisaki jilata Ismael, aski jayp'ukipanay, waliki wakichäwir jutawaytaxa. Y waliki jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Waliki, hermano, jallalla, hermano. Ukhamaraki taqpacha aka Radio San Gabriel, aka medio de comunicación uksan irnaqkapki, ukanakaru mä jallalla, hermanos. Jallalla, hermano. Jallallapinay, Y ukhamakipansti chiqasa akaruxa mä awisäwimpi, ukhamawa ch'allqt'aniwitaski, y ukhamaraki arunt'awayañ muntwa aka llä tunka departamentos, ukhamaraki Departamento de La Paz, 20 provincias, y ukhamaraki kaysa municipio Calacoto, y ukhamaraki marka Ulloma, ¿no? Nanaka ukhankaptwa, kaysa Chile jaljtaña uksanwa, uka qurpa uksanwa, nanaka jakasipta hermano Freddy. Maña uñtaw. Kunjamakis uksa tuqin anchhita, jallupurit. Wali llakinkasipxpan, ninkharaskhama jilata saskanawa, uywanakaw jiwaraski, umanakaw q'al wañantawayxi, uka kikpan nayanaka uksanxa pasasipkarakta, janiw pastonakas q'al hasta aka pisuk ukhamaxiw, ¿no? Entonces, umanak, uma jalsunakas ukhamaraki yasta wañantawayxi, wali llakinkapna yanaka, uywanakas chiqapi nanakax jakasiptwa, aka camélido, qarwa, allpachu, uka uywanakampi. Ukanakaxa q'ala yasta jiwarañ qallantxiw, jilata Freddy, kullaka Carla, ¿no? Entonces, wali llakiskañaw, ¿no? Niw mä provinciakikit, ni mä departamentokirakis, ¿no? Ukaxa amuyañarakiw, es a nivel, señal mundial, ukhamaw ña purxtan, ¿no? Entonces, ukanakas kamachkarakiñän, inamayay kunsas uraqsat iskaraksnax, janixa jiwasax, akat alaxpachankiri, Tata Dios ukay jiwasarux irpnaqasistux, entonces, ukax kunjamay amuyaskarakchi. Entonces, janiw kamaksnasa, entonces, ojalay purxatt'aspa, ojalay ña, jichha tiempox satarakipï chiqas lapaka, uka tiemponkaskarakimay, ¿no es cierto? Entonces, pero juk'aw ña purxiriw, janikipuniw akakama purxkiti, ¿no? Ukhamaw, hermano Freddy. A ver, jilata Ismael, janiti jiwasa juchachaskpachätan. Kunjamatix, a ver, mä familia taypinxa, yasta, wawanakax juchachasipxi, jupanakarux, yasta, yaqhipachaxa jawq'araraktanay, castigo uñt'ayaraktanay, ¿no? Juchachasitapat. Janit ukhamakpachätan, janit alaxpacha awkirus yäqpachätan, jan ukax pachamamarus janirakich yäqpachätan. Kunas kamachpacha, jilata Ismael. Chiqas ukhamjamaw, ¿no? Porque ukhamjamaw amayusi akurunakaxa wali jucha luräwinakaw utji, janiw jaqix yasta aka mundun qamirinakax janiw nayra ukham qamxastanti, sino que yasta wali juchararaknas ukhamapunixtanwa, entonces, naya amuytwa uka taypinakatay akhamanakax utjpachax, guerranakas utji, jiwas puranakas yasta kun, wawanakas jiwaraski, sino kun warmir chachas jiwayaski, warmis ukhamaraki, ukanak wali juchararaxtanwa, hermano Freddy, entonces, ukapachay, ukhamar amuyuñjamaxiwa, jilata Freddy. No, jay ukawa, jila, chaqamasnas kullaka Carla. ¿Cuál puede ser el plan estratégico istanampi? Kun yapuchañach walixaspan, urpunaks yapuchxsnan, ukat purxatxaspa. Lup'iñjamay ampi, jaysa Cochabamba markans ukhamat pasiri urunakas ukhamat ñapin purxat'aywayapxi. Mä proyectowa wakicht'at utjawarakïn uksa tuqina, aka jall purxat'ayañataki. Ukataw uksa tuqirusa purt'awayapxi gobierno central uksankirinakas jayist'awayapxi en coordinación con la gobernación. Pero aka La Paz markasan yaqhipaw municipionaka ukhamat t'aqhisipxarak llakisiñawa. Yaqhipachaxa inachay ukhamata purxat'aspan jistanwa. Purxat'askan pasiri urunakan mak'it mak'itas purxat'awayan, pero mayk wañjtawayi. Jichhaxa, pero pachapankaraktanay, anchhitax ukham lapaka phaxsiwa. Wali lapakt'ix sapxiwampi, apani lapakt'isas, pero janina irjapachanak ukhampinïkitix, pero jichhapachanakax sint'ataya. Inasa jank'ak aka noviembres makipawayxaspan, yasta diciembre mantaxsnan jay ukham, inas suyatanakas utjchi, ch'uqi yapucht'atanakaw utji, ukanakawa aynacht'aspana, jan awasir purxatkaspan ukax inakiw q'ala k'isarxarakispan sapxi qhipanakampi, uka qhulurxaspasa, jan mistsunxaspati yapu tuqit, ukata wakis hermano Ismael, ukhamata jiwasanakaxa aruskipt'aña alcaldenakampisa, porque jumanakax autoridades ukhamapxaraktawa, arxat'apxañanakas, yaqhipachax alcaldenakax ukak suyapxaraki ampi, arsusiñan ukhamakipini utjanix, pero jumanakatim amukt'asipxata, jilanakatim ukhamakiskan, ukhamakipiniñan, kuna yanapt'as utjarakiniti, kuna perforación de pozos utjaniti, jall ukhamat, kuti yaqhipachanakax alcaldenakaw jayranakaraki, wala jayranakaw yaqhipanakax, ni jisnati khuskataw sasina, ni jayrasip lurañ informenak, jan ukaxa, janipin qullqt'unasiñ munapkchit, ukañama yaqhipachaxampi. A ver, juk'uchañ munapchi, kawkinirakachi amtanakapax jilata Juanchuk, parkatuqt'añan, hermano Juan. Mä juk'amp qhanañcht'awiñ munta, kullaka, hermano Freddy, nanaka jutawayaptwa mä motivo ukampi. A ver. Kunasa qharañapawa nanakaxa, khaysa qurpa tuqinwa jakasipta, ukhamaraki qurpa Oruro uksampi, ¿no? Entonces, uka taypinwa mä avasallamiento utjapxitu, ¿no? Entonces, uka yatiyiriwa jutasiwayapkta, kunatixa nanaka inasay Radio San Gabriel, pasir urux janiw más o menos uñjkasmasti, jani kawkhans nanakax mä marchampiw jutantawayapkta, y saraqawayapktwa La Paz manqha markaru, y ukanxa uñst'awayapktwa que nanakaxa janiwa ukhamaki quedasipkati sasa, ¿no? Entonces, nanakaxa jichhaxa ukwa qhanañcht'awiñ munta, hermano Fred, hermana Carla, kunatixa ukuruxa 19 de octubre, ukurunwa marchaxa, y ukatxa gobierno central, gobierno departamental, ay ukanakarux churawayaptwa nanakaxa 72 horas, ukhamaraki jan ukan utjkanixa, 15 días más, ay ukham 15 uru ukampi, ¿no? Entonces, ukhamakipanxa, chiqasa, phuqasiwayiskiwa, jichhüruwa phuqawayxani, 15 uru ukax calendario, ukham churatawa, ¿no? Entonces, jichhürut mä qharurumpiwa 24, 48 horas churasiwayapkta al gobierno departamental, entonces, capaz kunas utjakispas, ¿no ve? Entonces, janiti ukax utjkanixa, qharayp'u chikarsatxa, bloqueo de caminos ukampiwa mantxapxax. Janiw nanaka provincia Pacajes ukakïkiti, sino que provincia Pacajes, provincia Gualberto Villarroel, provincia Aroma, provincia Loayza, Inquisivi, Murillo, ukhawa mä utji, mä mayacht'asita, qutucht'asita, Comité Provincias del Sur, sat sutichat. Entonces, ukanakaw nanakax mayacht'asiwayapxta, ukanakampiwa qharayp'u chikarsata, bloqueo de camino thakinak wayacht'antapxaxa, ukatwa sasipkta de que jan medios de comunicación, aksarukiwa jani, jichhak inas tardich, ñan purt'aniwayapxta, pero khaysa tuqunakaru taqi tuquru sarawayapxta nayanakaxa, entonces yatiyañataki que kamisati sawix utjixa, utas liqt'añapiniw sas, ¿no ve? Entonces, ay, ukhamaw nanakax sarantawayapxta, papelanaks apoyawayapxta, ukhamarak taqi tuqur, nanakan mayt'atax utjiwaki, uka mujun ancestral, nayra mujunanaka, kunapachatix aka departamento de La Paz, Oruro, ukanakax uñstawaykanxa, ukapach leynakax, ukax respetaspan, ukaw sata, mujunus ancestrales. Y utjarakiwa ambos gobernadores, gobierno departamental de Oruro, de La Paz, firmata 2017. Entonces, ukanakaw jan respetasxiti, nanakaru yamas, wali jach'a uraqpunwa, nanaka mistupxayatwa, khaysa Chile jaljta uksarkama. Pero jichha nanakaru uk q'al khuchuqawayxapxitu, anchit janiw apaniwaykapxtati mapa, ¿no? Entonces, uks taqi tuquru apapxta, entonces, uñacht'ayañatak. Ukaw nanakan jilata Freddy, hermana Carla, jumanakas inas uksanakarus chilqt'aniwayapchita, uñjt'iri, a ver, kunjamaskis bloqueo. Janiw nanakax contra gobierno, ukanakäkapti, jani kuna. Nanakaxa defendesipktwa, jani ukax kuna interés político, jani kuna, apnaqapxi jichhürunakas uñst'asiskiwa, kuna arcista, evista, kunaman parlapxi, ¿no? Pero jani nanaka ukäkapti, sino que nanakan único mayt'äwixa, kunas, frontera. Jani qurpasiwi ukanak nanakax, jani mä centímetro, jani mä chilqs pertiwi apkiristi. Ay ukatwa jawillt'ata al departamento de La Paz, a las 20 provincias, a los señores alcaldes, hermano gobernador, jumanakax arreglt'apxit ak, janjamaki jupas mä juk'it thuqtaskiti, ¿no? Entonces, 50 jila comunidad ukaw afectata, janiw llakiykiti, entonces, ukaw nanakan wali preocupación, entonces, jichha tardesa reunt'asipkakiwa uka ejecutivonakampi, entonces ña instructivo mistxiwa, ya hasta kawkhanakarus jupanaka thakhinakar mist'aniñapa, ya hasta ukanaka suma organist'atäpxiw provincia por provincia, municipio por municipio ukham, ¿no? Entonces, yaq chiqap, chiqas ukhamaraki ukanakan janiw, alcaldes municipales jupanakas, yaqhipax, janikiw yanapt'asiñs amuykapxaspas ukhamachit, ¿no? Entonces, pero nanakaxa, ukan qamasirjama janixay, kunjamrak, a ver, hermano Freddy, hermana Carla, departamento La Paz ast, uraq pirtisksnasti, janicha, janipuni pirtisksnati, kunjamr, entonces, taqini, ukat akan qamirinakarusa, jawillt'ataw, ¿no? Jupanakax mist'anipxpan. A ver, kunjamaki lurasirakchini. Entonces, ukaw, kullaka Carla. Hermano Juan Choque, qhanañcht'añan, uka qurpanaka janit suma jaljataki, jan ukaxa, khursa Oruro tuqitsa jithintanita, aka La Paz markar utjarak, amanuch jit'anip jan ukaxa. Ya, nayraqat pachansti aruntasiñäni, hermano Freddy. Waliki, jilata Juan. Hermana Carla. Ukhamakipansti, naya uka chhalma qawqhampi arxatawiy muntwa de que, hermana Carla, qanpachan sistawa de que, a ver, kunjamat uka janit suma jaljataki, kuna sistayna, hermana. Ukaxa jaljatanwa, jaljatanwa, mujunanakaxa utjanwa. Ukatxa, jichhaxa, hermanonakaxa, hermano departamento Oruro, jupanakax, no sé, kunay jupan p'iqinakapar, chuymanakapar manchi, porque viceministerio, ukanwa trabajti un funcionario de Oruro, ¿no? Satawa de, ¿cómo se llama? Luisa Colque, ukax orureñapi, ukat uka atinirjamaki más o menos, ukax jithintanxapix, taqpacha todo que es, digamos, al departamento La Paz. Ninkhara jila saskanwa de que 50 comunidades afectada del departamento La Paz. Entonces, nanakaxa frontera Chile, ukhapin qurpasipt nanakax. Entonces, todo sector que colindkaptxa Ururunakampixa, uka intirpach jithintanxapxitu. Intir, más que todo a la frontera, con derecho de la frontera. Janipini nanakan mä, uka, ya no tenemos ya derecho de la frontera, nada. Inclusivamente, afectxiwa Charañaru, afectxix. Entonces, ukatpi nanakax akarux purt'anayapta de que jani nanakax mä akcha pirtkapirist, hermano Freddy, hermana Carla. ¿Qawqha metronaka, kilómetros, anaka jithintanita? Kilómetros, kilómetros, ukhamaw. Hermano director de la gobernación, a ver, calculadamente, qawqchapinis, ukchitaxtat, janiraki art'arakit, janiraki akchapini, ukchapini, axsiskaparakitut, hermano, kuntakiraki, nax k'arisirakit, ukhawsiw, pero es kilómetro, kilómetro, grandes, ¿no? Pero jumanakax uñt'asiptat qawqhas qurpäkunakax. Uñt'asiptat anchit jilaskan, mapax utji, hermana, utji, ukat anchit uñt'asiptat apxiris, hermano. Jani apanxapatat, apurutamkir jutxaparakta, ukat jani apanxaparkitat, hermana, ukat. Jichha jilata Juan, qhanaxay mojonanakanxa señalt'atachixay, ¿no ve? Ajá. Uka chhaqtayanxapx jupanakaxa. Chhaqtayanxapxiw, chhaqtayanxapxiw. Autoridades jupanakaxa, aka Oruro markat kamsapxi, jani tantacht'asipta jumanakaxa, autoridad, autoridad pachaxa, aruskipt'añatakixa. A ver, hermano Freddy. Colindante Orurompix, La Pazampix jakasiptxay, ¿no ve? Este, límitena. Hermanonakaxa conscientiskiwa. Solo que problema es el viceministro, los técnicos. Ukat ninkasaskayatxa. Askichäwi munapta. Ninkasaskayatxa. Técnico, hermana, Orurotxa, viceministro, y un trabajo. Entonces, así caprichosamente, sisnaxa. Ukhamampi mantan, hermano, 45, ukax saski, nanakax mojonanak uñt'asipta. Saskiw, uka problema utjänan, maymarat, más que todo, waliki, mäkit afectación utjapinirakin, waliki sarant'askan, 2017 acta firmata utjiw de ambas gobernaciones. Entonces, nanakax uk respetañ munapxta. Waliki. Ukatxa, uk respetañ munapxta, ukatxa, maymarapi ak lurt'apxarakitan yaqha acta, ukarpi mak falsificapataynax. Waliki. Ya. Ukat nanakax sartasiptwa, ukat uka acta anulapxarakta. Uka acta anulapta sapxituwa de que ichaxa mä acta lurañatan, acta de no conciliación, ukhampi sapxituwa. Después ya directamente se va a Sucre. Ukhampi sapxitu, ukat nanakax mäkit wal molestasipta, hermano Freddy. Walik siñan, ukhamax pani jilanakaw purt'anawayapxi. Kunjaskis aka amtanak askicht'aña, qurpanakaw sasina, jutiri maranwa censo ukax phuqt'asiwarakin jilanak kullakanaka. Aka censo uksa tuqinxa, suma jaqicht'atañapaw uraqinakaxa, municipionakax qawqhata qawqch'ataynasa, taqi ukanakax jaqicht'atañapaw papilax q'um, ukhamarjamarakiwa aka presupuestonakas jutani, ukataw jilanakas purt'anipxi, inachay uka askichäwinakax utjaspan, jank'akipini, uka jan p'uqi muyunakax utjaspati, gobierno central taypita, gobernación taypitsa, anchitax aka temática ukaxa, paypach gobernación ukaw askicht'apxañanakapa, bajo el ministerio de, kaxa, khitinakatix uraqi uñakipt'apkixa, uka planonak jayukanakampiwa, uñakipt'apxañanakampacha, jank'akiw jalam jalkar, qhipurunakaru siskañan juk'ampi jilata Ismael, muchas gracias, hermano Juan Choque, muchísimas gracias, walik purt'anawaptax, hermano. Waliki, ukhamaraki jallallt'ataptawa kullaka Carla, ukhamaraki hermano Freddy, ukhamaraki marka Ulloma, ña jumanakarux apayanxampasmaw audio, entonces jumanakax uka chuymaki, kunjamti tantachäwinxa amtäwiktana, ay uka chuymaki jumanakax sarant'askañäni, nanakax aksatxa walirakiwa ch'amacht'ataski jilata Carla, y hermano. Waliki. Walik. Jallay. Walik, jallay. Jallallakipanay jilata Ismael, jilata Juan, jupanakaw purt'anawayapxi.